Ewe, non ei fansoun, upwene aiti ngonuk ifa usun om kopwe atata ngeni ucha penichon, pwe epwe wesen mecheres om nunu, ngeni kemi kana, chienei kana, apwangapwang nich. Ewe iei met sipwe fori ngeni uchach kei penichon, pwe epwe wesewesen me pwetete. O, me esap pwetete nge epwe chok tatangikis. Iei sipwe angei, sa wano non ei blender. Iwe sa atata ngeni. Me pwan och esap kuku, me pwan ni usun ewe ka pwan nimeti. Iei sipwe chiri. Iei, ika e wor om mor, iei usun, ika kewe steamer, kewe usun ka napengeni ewe pwang, iwe kopwe chok ninanong non, ka chiri ngeni konik, me pwan pwisin anisi me nimeti. Ai ei mor nge ewe kun, ika e wor om watte, e me pwan tongeni. Iwe iei, sa chiri. Iei upwene aea steamer, iei, iei usun. Ewe chupukecheki wor anon meinisin non, fan ew ni chok. Iwe ka chok chiri ngeni konik. Nge siwokara, ei penichon, ucha ei siwokara nge a fen mix. A fen son, iwe garlic, anuku, onion ika. Iei usun me fen pwan mwik. Iei kopwe chok nimetochu me non ewe blender me non ewe ponun, pwe me kan wor kana me mochunonon. Iwe ka chok, iei usun, chiri ngeni konik, nge nimeti ngeni poum, chiri ngeni poum. Iwe ka, nga fen pwan rukono me aea sefani mor, nge i kese pwan chiwen nit, kopwe chok me okusano na konik non na steamer me minano na konik. Iwe a wes fokkun ina. Ei sokkun nge ngenikich kana a kan ekis pwan apwangapwang nich ren me kei anach kei sokkun mongo ammat, pwe me ammat pwisin pwan anach kei pwaseti chuk. Sipwe renge pwan iei pekin anisi, anisi ne feinich kana. Iwe iei usun. Ka chok pwan fen waste time me ana mor nge ewe char upwe chok iei usun. Iei. Ninano ewe meinisin. Ina. Ome. Sa angei. Sipwene. Wait, I'm just gonna, oh, I wanna show you guys ukukun nimengawan. Ina pwata me fen pwan och pwe men anisi are, ina pwata me anisi pwe epwe pwan nimetochu, o katono. Wait. Oua tara, ina ukukun nimengawan. Me esap nimengaw, nge ei me unuchen ewe penichon. Unuchan nge ese me kon nimenimoch. Iwe, iei fen pwan och pwe men anisi are pwe nimeti. Anisi nich are pwe mecheres me ku. Sisap pwan weires me nunu. Iwe me ita met nge, iei, sipwene wesen nofiti. Ese wor met sipwe pwan nofiti pwe me, ka kopwe sisinei ach ewe secret ingredients, oropwe kan kimchi base. Iei sipwene wano kimchi base. Ewe sokkun, a kai poun me ei kimchi base ekis chok nge iei sipwe wesewesen achocho ngeni an epwe naf. Sa men omuchano meinisin. Ina. Iwe ka chok oua ngeni poum, oru ngeni poum. Iwe, atana, iwe, iwe. Iwe ka chok mina ngeni poum. Ika kepwe mei nom me amamofetan. Kepwe mei kapoupongei, iwe pwisin uchei, ina pwata me ua chok mina ngeni pei iono kanan. Iwe, ese kon naf ei kimchi base nge ina mo sisap afangafang. Sipwe wesewesen omuchau ukukun met mi nonnom. Kepwe chok. Oua chok, oupwe kan comment down below ika ami mei kan ochoch penichon. Sea cucumber. Iei, iei penichon. Iei sa wesen atata o nofiti, upwe neni. Men ammat nge ese kon watte na kimchi base, ai me sinei met. Pwe eno ekis arono konik non na kimchi base. Ua niwinito, iwe, nipututuolong. Ina pwan eu pekin aninnis ika pwe omettoch sopwe ngeni chok ekis konik. Iwe, ka men nofiti, neni sefan. A wesewesen ina. Okay, you guys, we have kon. Sipwe ne sossot won eset anach ekis kon. Ka fen nen sa chok nenneno won ika sa we mongo. Mwa sa, mwa ika i kan ura ach restaurant, restaurant. Pwe te upwan ura restaurant. Mwa ika i kan ura ach imwen mongo. Nge ika ru suki ren. O ma, mei wor nge ma. Iwe, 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 iwe. Sa pwan fos pat, ai tipwe sipwe ne mongo. A, ita ka met ngang ua kan ura. Pwe mwa sa. Aro ru chok emon ewe me tunin nge maf a maf. I'm just kidding, guys. Ika ru chok pwarapwapwa. Wesen ammat. Pwisin ammat mongon fonuach. Penichon, kon. Iwe. Ai me sinei ika kunok fite ngang ua mongo. Epwe kunok 12 keni pwin. Kunok 12 keni pwin. Use kan me pungawa, ka wesesen neketeino me wesesen kan mongo. Ua fepwari. Fepwak ocheko kupu saisi chok sa pwan wor nusun. Wesesen ammat pwe mi sar o mwik, me nennen ninniku, kapach fengen me ewe kimchi base, mwa. Ana karo ru ra cherun, ese kon wor cherun. Ewe sokkun ekis chok. Nge me sikasani ottuk. Ottuk. Iwe. Ammatun. Iwe, pwan iei ach pekin aninis ngenikich kana, a kana pwangapwang ne feinich. Sise pwan chiwen pemenunu, sa chok ekis nunu. Aramaro pwe a fetatangin. Ewe wata ina epwe neit pwariana. Chon Merika re snack won chok cookies me met nge ngang ua snack won penichon me kon. Okay, guys, don't forget to subscribe my channel and come back for more videos. Bye.